ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓙꓳˍ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓪꓳꓹ ꓤ ꓔꓬ ꓔ ꓣꓳ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓪꓳꓹ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓪ ꓡꓰ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓪ ꓡꓰ꓿ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮꓸ ꓚꓬ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓠꓯꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓤ ꓔ ꓣꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓤ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓶ ꓡ ꓣꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓪꓳꓹ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓷꓸˍ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓴˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓓꓳ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓢꓷꓸ ꓕꓲ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓡꓳ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓡꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓪꓳꓹ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓐ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓢꓳꓹ ꓐꓯꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓔꓳ ꓡ ꓪ ꓬꓲ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓕꓱˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓖꓪ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓛꓰꓹ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓛꓰꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓗꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓛꓰꓹ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓪꓳꓹ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓹ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓽ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚꓰ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚꓰ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓗꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓗꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓫꓸ ꓪ ꓐꓯ ꓙ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓠ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓔꓴ ꓡ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓔ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓟꓳꓽ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓬꓲꓼ ꓓꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓪꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓔ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓔ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓼ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓕꓶꓻ ꓣꓳ ꓒꓳꓸ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓪ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓔ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓴ-ꓕꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓠꓸ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓸ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓪ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿